Ituŋa luda epote luŋakinos akirot na kesi da ebalasi da ebe erot ŋesi da araun lo etioko nuke noi, ido mam da bobo epatana elosit otoma kacut noi noi luda ipikipikin nepepe keda imotokan, ibore da yawai iniŋosit, mam da eje emanene da ejaas ituŋa luda ipu. Emuron John, ediope kotoma otuŋa luda autar toma aswamisioit na da aibokerot, ŋes da ikeunit obala ebe aluŋakinos kes aswam nu, naarai ituŋa da lu ipu ŋes da ilokinos toma akaŋasia nu da egelegela, ka imoriarit ipikipikin luda etamitos akerianar ituŋa toma aiboisio nu da adumun amukean nepepe keda aiman. Erot lo epol noi, ŋesi aŋar ituŋa Kumi Hospital, ŋesi be aŋar ituŋa Oŋino osokoni, ŋesi aŋar ituŋa Kumi omunicipality, alai lo Bukedea, osoda Atutur, epol erot lo noi. Konye agear na imomodores, ebe aŋarit Legs, aŋarit Legs, atuborosi ikar 10, mam ibore isoma. Lo erot lo epol agogoŋ lo erucokinit etem lo Oŋino nepepe keda etem lo Malera, ka etem anicie da. Naarai erai erot lo apolon lo eŋanar ituŋa adekis na Kumi Hospital. Konye ainiŋosit na lolo akwenyunit oŋo koreka, adumun ebe anyunyurikin ecommunity alosit aitemonokin erot, naarai emam edio bore isesen ibala eut apugan nu okidiŋ. Nepepe keda apugan nu local government nu district lo Kumi aisomakin erot lo. Asimo Betty, na da enyinyirit aswam, ŋes da ebala da ebe awanyutu kesi ican, kwape cut aŋor kotoma owaitin lu da idoun, ibore da ebu inak aberu adope paci, idoikin do orot lo kanu da eronis na da elose. Ationis elose ane, aberu da obu ane, yeyaŋara idoun, obu aberu ikona, epipiki ibiror, orau nepe ne edoun aberu, ilipit isa apugan iŋaraki iso. Isaac Ochen, ebodaboda ŋes da ikeunit obala ebe, adautu kes da aikeun etiai lo da isirigin kanu da alosit orot kalo, obala da ebe ibodai lu da ipu ŋes da enacata erot lo, naarai ojautene lo da aronon lo da etapit aibironor kesi. Ere esaut abone batepe do ekote ejen aomom epol ebe rialosiani. Ere esaut, arai mam itwan iŋareni isa lu epikipikin. Eje isa ekeun ebei, naarai mam epone aperaŋ atubune, epu akipan, arai mam ilemuni ikapun nu epu abunere akon akiec. Arai etace ituŋanan, arai boda aŋirikini eduan epani, konye cut egiricut amikina anapa. Olomuni alomun Odukul, konye ajerot lo erai eshotcut atubor atubor. Atiepak aboŋor aitor Okelim, California, olomari alosi Atutur. Iwanyusi ican orot alo nu elaŋiri noi, do etapit akaŋasia atakanun orot alo. Aido, erai isa aidoun norot. Ibu jo ibilosi jo adekis, eron erot. Do ijo orot idoun jo anipan. Okwa apugan. Iitu iso da orot alo. David Ogira, lo da erai LC3 otem lo Kanapa, ŋes da ebala ebe kope kwana etem, ka da erai lo itetet, ŋes da emamete apiai nu da inakinitai kanu da irotin, ido da ecamunit obala ebe erioŋet lo da eyait nu apiai. Nepepe kede local government kes da ekoto opukos akonye, kanu da aanyun ebe itemwan lu ŋes da ainakino isirigin lu da itemonokinete ka aikisanar irotin, karai da ekoto aitojokar ejautene lo da ituŋa. Etem lo lo itetet lo Kanapa, emamei isirigin lu a road fund, lu te abeto isa itemonokin. Apolo kes ebe isirigin lu eponete lu a road fund. Anaŋata Oŋino bon, konye arai kol Oŋino sub county, arai kol Oŋino ŋes esomai toni ne kere. So do kwana, Kanapa, Tisai, erai lu itemwan lu ejaas nenikin. Emamei road fund, so mam iso ipedori aitemonokin edio rot. Erai iso ituŋa lu ibala lu erai disabled, mam epone. Edistrict ŋes da ikeunit obala ebe epaci, erot lo ŋes da ebu da erai lo da iswamate, erioŋet ŋon lokol Legs, anu da aikisar, ido kope kwana, ebalasi da ebe ka da erar etem, emam da adober adio apiai kwa da amam etiakakin tere eministry lo da apiai, etem lo Kanapa isirigin kanu da aitemonokin erot ŋon. Kanuka TV East, Martin Opolot, ko Kumi District.